تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 522. در این برنامه هنرمندان همایون خرم، جلیل شهناز، مجید نجاحی و جهانگیر ملک قطعاتی از درآمد دشتی و غم‌انگیز را می‌نوازند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 522 تک‌نوازان.